ၽႅၼ်ၼႃႈႁိူၼ်းၼႆႉ လမ်ႇလွင်ႈတႃႇၽူႈၼၢင်းယိင်းႁဝ်းၶႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ်။ လွင်ႈဝၢင်းၽႅၼ်ၼႃႈႁိူၼ်းဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်တႃႇၵူၼ်းသုၼ်ႇတူဝ်ၵေႃႉလႂ်ၵေႃႉၼၼ်ႉလႄႈ ပုၼ်ႈတႃႇၽူႈမီးၼႃႈႁိူၼ်းဢၼ်ပဵၼ်ၵူပ်ႉၵူႈၶဝ်သေ မုင်ႈႁၼ်ပုၼ်ႈပၢင်ႇမိူဝ်းၼႃႈလႄႈ ဝူၼ်ႉလွင်ႈႁၢင်ႈႁႅၼ်းဝၢင်းၽႅၼ်ၼႃႈႁိူၼ်းတူဝ်ၵဝ်ႇႁႂ်ႈလီတိူဝ်း။ ၵၢပ်ႈပၢၼ်ယၢမ်းလဵဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ သင်ဝႃႈၼၢင်းယိင်းႁဝ်းဢမ်ႇႁူႉၶိုတ်းလွင်ႈဝၢင်းၽႅၼ်ၼႃႈႁိူၼ်းၼႆတႄႉ ၼၢင်းယိင်းႁဝ်းၵေႃႈ တေပဵၼ်ထူပ်းၽေးလႄႈ တေတုၵ်ႉၶၸႂ်ၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈၼၢင်းယိင်းႁဝ်းၵူႈဝၼ်းၼႆႉၼေႃႈ ဢၼ်ၼႂ်းတူင်ႇဝူင်းဢၼ်တီႈလႆႈထူပ်းယူႇတေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ လႆႈၸပ်းတွင်ႉၵႂႃႇႁေ ၵေႃႉၸၢႆးၶဝ်ဢမ်ႇဢဝ်ပုၼ်ႈၽွၼ်း လႆႈပိုၼ်ႉပႅတ်ႈႁေ ၼၢင်းယိင်းႁဝ်းလႆႈလိုမ်းလႃးလုၵ်ႈၵေႃႉလဵဝ်ၼေႃႈ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉၵေႃႈ ၼၢင်းယိင်းႁဝ်းၼႆႉ မၢင်ပွၵ်ႈမႃးၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈတင်ႈၸႂ်ႁေ လႆႈပႅတ်ႈလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉၵေႃႈ မၢင်ပွၵ်ႈမႃးၵေႃႈ ၶတ်းၸႂ်တႃႇတေၶၢမ်ႈပူၼ်ႉလႆႈ တေႁိုဝ် ၵႄႈလိတ်ႈပၼ်ႁႃႁင်းၵူၺ်း လူၺ်ႈဢမ်ႇထုၵ်ႇမႅၼ်ႈ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ယႃႉလုၵ်ႈၼေႃႈ တေလႆႈထူပ်းၽေး တင်းမႄႈတင်းလုၵ်ႈၼေႃႈ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇထိုင်ၵပ်းယႃႉလုၵ်ႈသေတႃႉၵေႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမၼ်းလႆႈပႃးတွင်ႉ မိူဝ်ႈဢသၢၵ်ႈလဵၵ်ႉၼွႆႉၼႃႇလႄႈ မၼ်းႁဵတ်းႁႂ်ႈ ထိုင်ၽေးဢသၢၵ်ႈမႄႈလႄႈလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵေႃႈမီးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉၵေႃႈ ၼႃႇ တူင်ႇဝူင်းႁဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ တေသႄႉသွမ်းၼိူဝ်ၼၢင်းယိင်းႁဝ်း ထၢင်ႇလဵၵ်ႉၼႄၼၢင်းယိင်းႁဝ်း ၼၢင်းယိင်းႁဝ်းၵေႃႈ ပဵၼ်လႆႈ တၢင်းတုၵ်ႉတၢင်းမႆႈၼႆၶႃႈ။ ၼင်ႇႁိုဝ်ပၼ်ႁႃၸိူဝ်းၼႆႉ တေယွမ်းလူင်းၼႆ ၶႃႈၶဝ်ၵေႃႈ လႆႈၶူၼ်ႉႁႃၶေႃႈမုၼ်း သိုပ်ႇယိုၼ်ႈပၼ် ၼုမ်ႇႁၢႆးၸၢႆးယိင်းႁဝ်းၶဝ် ႁႂ်ႈပေႃးႁူႉၶိုတ်းလွင်ႈဝၢင်းၽႅၼ်ၼႃႈႁိူၼ်း မီးယူႇလၢႆၸိူဝ်ႉလၢႆပိူင် မိူၼ်ၼင်ႇ ၸိူင်းငဝ်းတူင်ႉ ႁၵ်ႉသွၼ်ၸႂ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵွင်ႉႁၵ်ႉသၼ်လွႆပႅၵ်ႇ ၸိူဝ်းၼႆႉသေတႃႉၵေႃႈယဝ်ႉ ၼၢင်းယိင်းႁဝ်းၼႆႉ ယုမ်ႇယမ်ၼိူဝ်ၵေႃႉဢၼ်ႁၵ်ႉႁဝ်း ဢမ်ႇၼၼ် ၵေႃႉဢၼ်ႁဝ်းႁၵ်ႉၼႃႇပူၼ်ႉလႄႈ ထၢင်ႇတေဝႃႈ ဢမ်ႇမီးဝၼ်းႁဵတ်းလႆႈၼိူဝ်ၵၼ် ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈ။ မၢင်ၸိူဝ်းၵေႃႈၼေႃႈ လႆႈထူပ်းတၢင်းႁၵ်ႉ ဢၼ်တီႈႁတ်းဢဝ်ပုၼ်ႈၽွၼ်းသေ ပဵၼ်ၵူပ်ႉၵူႈၵၼ်ၵႂႃႇၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ မၢင်ၸိူဝ်းၵေႃႈ လႆႈဢဝ်ၼမ်ႉတႃ ၸဵတ်ႉႁူဝ်ၶဝ်ႇၸဝ်ႈၵဝ်ႇသေ ဢမ်ႇဝႃႈႁႅင်းၸႂ် ဢမ်ႇဝႃႈႁႅင်းတူဝ် မီးတီႈတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၵူၺ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈၼၢင်းယိင်းႁဝ်း ႁူႉမီးႁူဝ်ၸႂ် ဢၼ်မေႃႁၵ်ႉသေဢမ်ႇၵႃးၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ သင်ဝႃႈႁူႉပႃး လွင်ႈဝၢင်းၽႅၼ်ၼႃႈႁိူၼ်းတီႈလီၼႆႉ ၶိုၼ်းတေတိူဝ်းလီယဝ်ႉၶႃႈ။ လွင်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်းၼႃႈႁိူၼ်းႁဝ်း တေမီးၵႃႈႁိုဝ် တေပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ယူႇတီႈဝႃႈ ႁဝ်းမီးလွင်ႈဝၢင်းၽႅၼ်ၼႃႈႁိူၼ်းႁဝ်းလီၵႃႈႁိုဝ်။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉၵေႃႈ လွင်ႈႁူမ်ႈမိုဝ်း လွင်ႈဢဝ်ပုၼ်ႈၽွၼ်းၼႂ်းၼႃႈႁိူၼ်းႁဝ်း လီၵႃႈႁိုဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇၶႃႈ။ လွင်ႈဝၢင်းၽႅၼ်ၼႃႈႁိူၼ်းၼႆႉ မီးလွၵ်းလၢႆးၸိူင်ႉႁိုဝ်ၽွင်ႈ။ ၵိၼ်ယႃႈယႃႁႄႉၵင်ႈသၼ်ႇထေႇ၊ သမ်ႉယႃႈယႃႁႄႉၵင်ႈသၼ်ႇထေႇ၊ သႂ်ႇတူင်ႇတီႈတၢင်းၶဝ်ႈႁူင်းလုၵ်ႈဢွၼ်ႇ၊ ၾင်ၶဵမ်တီႈၶႅၼ်။ သင်ဝႃႈမီးလုၵ်ႈၼင်ႇၵၢင်ၸႂ်ႁဝ်းဝၢင်းဝႆႉယဝ်ႉၼႆ ႁဵတ်းမၼ်လႆႈ ဢမ်ႇဝႃႈယိင်းလႄႈၸၢႆး။ သႂ်ႇထူင်ယၢင်ၶွၼ်ႇတူမ်း။ ၼိူဝ်ဢၼ်လၢတ်ႈမႃးၸိူဝ်းၼႆႉ လီတီႈသုတ်း ႁႄႉၵင်ႈ ယႃႇႁႂ်ႈၸပ်းသၼ်ႇထေႇလႄႈ တၢင်းပဵၼ်ၵူႈၸိူဝ်ႉၸိူဝ်ႉ။ ၸွမ်းၼင်ႇလၢတ်ႈမႃးပႃႈၼိူဝ်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်လွင်ႈၵူၼ်းသွင်ၵေႃႉ မီးလွင်ႈႁၢင်ႈႁႅၼ်းလႄႈ မီးၶေႃႈလိူၵ်ႈမၼ်း။ လွၵ်းလၢႆးၸႂ်ႉယႃႈယႃႁႄႉၵင်ႈသၼ်ႇထေႇႁူဝ်ယွႆႈမၼ်း ႁဝ်းၶႃႈတေၶိုၼ်းမႃးသိုပ်ႇပိုၼ်ၽႄႈပၼ်ယူႇၶႃႈ။ ၽွၼ်းလီၶေႃႈထီႉၼိုင်ႈတႄႉၵေႃႈ တေလီတွၼ်ႈတႃႇ ၼုမ်ႇသၢဝ် ဢၼ်ၸီႉၸိူဝ်းပႆႇတူဝ်ႈတၼ်းတႃႇတေမီးလုၵ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ တႄႇၼႃႈႁိူၼ်းယဝ်ႉ ထုၵ်ႇလီဝၢင်းၽႅၼ်လွင်ႈၼႃႈႁိူၼ်းၼႆႉလီလီ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ လွင်ႈၵၢၼ်ငၢၼ်း လွင်ႈငိုၼ်းၶဝ်ႈ တႃႇႁႃလဵင်ႉတွင်ႉ ၼႂ်းၼႃႈႁိူၼ်းႁဝ်း ၵုမ်ႇလုမ်ႇလီၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ တေဢဝ်လုၵ်ႈလၢႆၵေႃႉၼႆႉၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈလူဝ်ႇလႆႈဝၢင်းၽႅၼ်လီလီၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၼႂ်းလုၵ်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈလႄႈၵေႃႉၼိုင်ႈၼႆႉ တေႁႂ်ႈမၼ်းႁၢင်ႇၵၼ်လၢႆပီၼေႃႈ။ ၸႃႉၵႂႃႇၸွမ်းၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ မၼ်းယူႇတီႈသွင်ၽူဝ်မေးၵူၺ်းၶႃႈ။ မၼ်းယင်းလူဝ်ႇလႆႈၵႂႃႇတိူင်ႇပၢင်ႇမေႃယႃလီလီၵွၼ်ႇဝႃႈ ၵၢၼ်တေဢဝ်လုၵ်ႈၼႆႉ သင်လီဢမ်ႇလီ ပၢႆးယူႇလီသင်တူဝ်ႈတၼ်း ၸႃႉၵႂႃႇၸွမ်းၸိူဝ်းၼႆႉ။ ၵွပ်ႈသင်ၼႆ ၼၢင်းယိင်းႁဝ်းၼႆႉ မၢင်ၸိူဝ်းမီးတၢင်းပဵၼ်ၸပ်းတူဝ် သင်ဝႃႈဢဝ်လုၵ်ႈၼႆ သင်ထိုင်ၽေးဢသၢၵ်ႈတူဝ်ၵဝ်ႇလႄႈ လုၵ်ႈဢၼ်တေၵိူတ်ႇမႃးၼၼ်ႉၵေႃႈ သင်ပၢႆးယူႇလီဢမ်ႇတဵမ်ထူၼ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးမီးလွင်ႈဝၢင်းၽႅၼ်ၼႃႈႁိူၼ်းတီႈလီၼႆႉ ပေႃႈမႄႈၼႆႉ တေမီးၶၢဝ်းယၢမ်းပၼ်လွင်ႈတၢင်းႁၵ်ႉ လွင်ႈဢုၼ်ႇဢူၵ်းဢုၼ်ႇၸႂ်ၼိူဝ်လုၵ်ႈလၢင်းလႆႈ ၶၢဝ်းယၢမ်းလဵၼ်ႈ ၸွမ်းလုၵ်ႈဢွၼ်ႇလႆႈတဵမ်ထူၼ်ႈၶႃႈ။ ပေႃးမီးလုၵ်ႈၵႂႃႇယဝ်ႉၼိုင်ႈၵေႃႉၼႆၼေႃႈ ၼၢင်းယိင်းႁဝ်းၼႆႉ ထုၵ်ႇလီလိုမ်းလႃး တူဝ်ၸႂ်ႁဝ်းၶႃႈ။ ၼင်ႇႁိုဝ်တေမီးႁႅင်းမႃးၼႆႉ တေၸႂ်ႉၶၢဝ်းတၢင်းယူႇၼႂ်းၵႄႈ 2 ပီထိုင် 3 ပီၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၢင်းယိင်းႁဝ်းၼႆႉ မၢင်ပွၵ်ႈမႃးၼႆႉ မီးလွင်ႈယၢပ်ႇ လွင်ႈၵိၼ်ယူႇႁႃႉ ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ မိူၼ်ၼင်ႇဝၢႆးၵိူတ်ႇလုၵ်ႈယဝ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ၸပ်းတၢင်းပဵၼ်ၵေႃႈ မီးဝႆႉတင်းၼမ်။ ပေႃးပႆႇဢဝ်လုၵ်ႈၵေႃႈ တေမီးလွင်ႈလွတ်ႈလႅဝ်း ထၢင်ႇႁၢင်ႈမိူၼ်ၸႂ်လႄႈ တေမီးၶၢဝ်းယၢမ်းႁႃငိုၼ်း ႁႃပၢႆးမၢၵ်ႈမီး ႁဵတ်းပၢႆးမၢၵ်ႈမီးလႄႈ ႁႃႁဵတ်းလွင်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇတႃႇတူဝ်ၵဝ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၶေႃႈၵႂၢမ်းၶႂ်ႈၽၢၵ်ႇထိုင်တႄႉၵေႃႈ လွင်ႈဝၢင်းၽႅၼ်ၼႃႈႁိူၼ်းလႄႈ လွင်ႈမီးလုၵ်ႈႁၢင်ႇၵၼ်ၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈပဵၼ်လွင်ႈမူၺ်ႉလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ မၢင်ၸိူဝ်းၼေႃႈ မၢင်ၸိူဝ်းၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ ၼႆႉဝႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈမူၺ်ႉၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းၼႆၵေႃႈဝႃႈမီးၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈသေဢိတ်းၶႃႈ။ လွင်ႈဝႃႈဝၢင်းၽႅၼ်ၼႃႈႁိူၼ်း လွင်ႈမီးလုၵ်ႈႁၢင်ႇၵၼ်ၼႆႉ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ပေႃးႁဝ်းၵိုတ်းသမ်ႉယႃ ၵိုတ်းၵိၼ်ယႃ မိူဝ်ႈလႂ်သေဢမ်ႇဝႃႈ မၼ်းၶိုၼ်းတေမီးလုၵ်ႈလႆႈၵမ်းလဵဝ်ၶႃႈယဝ်ႉ။ မၢင်ၸိူဝ်း တႄႇၼႃႈႁိူၼ်းမႃးႁိုင်ယဝ်ႉ ဢမ်ႇမီးလုၵ်ႈလႆႈ လူၺ်ႈသၽႃႇဝႃႉၼၼ်ႉ မၼ်းပဵၼ်ၵႂၢမ်းၵႄႈ။ ဢၼ်ပဵၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈတၢင်းၽိတ်းသင်၊ မၼ်းပဵၼ်လွင်ႈသိုပ်ႇသၢႆၽၼ်းသေၵေႃႉၵေႃႉၼၼ်ႉ ဢမ်ႇတဵမ်ထူၼ်ႈလႄႈ ထုၵ်ႇလီႁူပ်ႉထူပ်းမေႃယႃသေ ႁႃၶေႃႈတွပ်ႇ လွင်ႈဢၼ်ၶွင်ႉၶမ်ၸႂ်လႄႈ ႁႃတၢင်းၵႄႈလိတ်ႈၵႂႃႇ။ ၶေႃႈတွပ်ႇဢၼ်လႆႈမႃးၼၼ်ႉ ယူႇတီႈၵူႈၽႂ်မၼ်း တေယွမ်းႁပ်ႉသေ တေမီးၼႃႈႁိူၼ်း လူၺ်ႈဢမ်ႇမီးလုၵ်ႈၼႆၵေႃႈ ၸၢင်ႈပဵၼ်လႆႈ။ ပုၼ်ႈၽွၼ်းပေႃႈလႄႈမႄႈ လွင်ႈဢဝ်ပုၼ်ႈၽွၼ်းႁူမ်ႈၵၼ် လွင်ႈၽွမ်ႉႁူမ်ႈတူဝ်ႈတၼ်း တင်းသွင်ၾၢႆႇ ၸင်ႇတေတိူဝ်းလီၼႆၶႃႈယဝ်ႉ။